Pinuccio era un picciotto come tanti altri che nei giorni di festa si addivertiva ad arrostere con gli amici. Siccome sapeva maneggiare benissimo u muscaloru, tutti lo chiamavano Pinuccio Taciuscio. Come tutti sappiamo, in certe giornate si pensa solo a mangiare e s'arrostano un munzeddu di cose. Dato che il ragazzo s'a spirugghiava c'a rigghia, si è sparsa la voce e chiddu r'u latu u ia a trovare per rubargli la tecnica di arrostimento. Pinuccio era troppo bravo ad arrostire. Picciotti comu iddu ni nasciunu unu ogni morti i papa. Il suo motto era: "Una vutata, una firriata e ti sazii tutta a jurnata." Mi manca u so muscaloru. Tra un giochetto di carne e l'altro ci seccavano i cannarozza e si misero a calare casci i birra a tipo cascata del Niagara. Siccome Pinuccio era un ragazzo buono, diciamo noialtri buono pi ghiccallo, ogni tanto faceva spizzuliare pure u cameraman, ca meschino stava scuppando n tierra r'u pitittu. Per festeggiare i panzi belli chini, chiddu r'u latu pensò di stappare una bottiglia di vino in pietra, ma siccome forse aveva alzato un po' troppo il gomito, pigghiò a Pinuccio rittu rittu all'altezza r'u masciddaru, facendolo finire a retromarcia dintra u sbalancu. Quando diciamo noialtri in gergo tecnico ti spiddisti, i neuroni pigghiati r'a botta ci attorrano tutta a siritina chi telefonati a Chi l'ha visto. L'equilibrio si pierde a tipo TomTom r'i cinisi e ti nni cali a tipo a carta igienica n'o gabinetto e si mori subito.